Mutharimi kuma nkurikie gukwerecha nteto jia iri ningi ya Gitije, kana nkurikie gukwerecha nteto jia kithitu gia Gitije. Ndarikia gukwira ningi ino niyo yari Gitije kana kithitu kiria kinene muno kiri mugongo kana kiri kamwiriga ka mugongo wa Muthambi, kana kuria bandage ya Muthambi ward, Tharaka Nithi County. Na ningi kamwiriga gaka getikitie karia, na ningi riria kareja karuta ningi mwaki kana ningi magongona ma gwakiriria kana ma gwokia, kana ningi bakathinjira Murungu aa, ni begitaga na mauntu maria ningi maumiraga kimigongo, maria methagwa mari mandinje, kana ningi makanukia maria bethagwa bagikanukua. Nakwerecha mbura, bamirombaga kurara ta untu kukwara, ningi ya kujia kana kwagia mpara, bejaga, bagacokania ningi ntundu na bagekarira nchong'wa, ningi bagakiriria maakia kana ningi magongona, na Murungu abegua ni gatu bonaga. Na ningi ngakwira togo, kagita karia aitie iguru, irungi muthirimuko iguru, kana ta ruthiri rwa tumu, ni bamenyaga Gitije Murungu wa Muthambi akubegua, na kwogu bagacoka mucii bagikumagia na ningi gukatha, ni tontu Murungu akuthikiria iromba riao, kana ningi akwamukira, kana agwiukia ningi igongona riao. No togo, nikauga nteto mbitikiria nkwire ino togo kana ntogi ino, ndarikia kuindia igongona ukwonaga nkiruta, yathi nandi kwonania mugongo wa Miru turi na kathina, kana ningi maria matumite, kana ntiga itumite nyuma, kana ga nkandi ya nkondo jia thina. Nigutuika nitwarangangire iri, twetura ndarike, twabaria iri, na ngikwiraga iri teno, nkinya karuku gangi atuika mutini agakinagua ndi kuringana na utuirio wetu, ndirwa geukagua gagacinikwa kairi Gitijeni giki, kana kithituni giki gagacinikwa, na uku gutejagwa na rwiro kana ga mpwi kana garagara karambugiriri, na irio kwigua ndiri nacio. Guku gwakinyagwa na mithi ya twara, na ni athinjiri Ngai aki betikiritue gukinya guku. Ni kagita karia bakuruta ningi igongona ria gwonka kwerencha na gukaira Murungu. Gitije ta Murungu wa Muthambi. Nditigira umwoni umwende, ngikwiraga mauntu ni mairi ta nontu cia mburi, togo yaitie iguru, Murungu akumegua. Yagaga kana yatharara nandi, kana yatamba na rutere, menya Murungu atathikiria riu. Gutige ngikwiraga ningi guti kiairi kia munwa nku. Iri itiorontagwa, iri itikinyangagwa, ititturagwa ndariki ona ningi itibaragua, ninkiuraura. Kumurika na ngaitemeria koni ka Goite TV nturani, niko koni wonere ndurukia. Kona mpuku egiumpia na gukumbuka kirima kia Mwimbi, no kukonire na karui ka nanka. Ningi ngarere magutuni, mbita haliu. Shitade, mgongo kere Yesu rorori, nini kia uga nteto kanini utemeria. Mbita kana kamuka, tonto gutiri kuria mwana. Ndi ireni nene kana ndi kithitu kinene gia Gitije kiria gitigere marampe kana marampungu kuria Muthambi wa Tharaka Nithi County. Na ngagwitika.